Mari mari kom pu pichikeche, fewla allkütuaiñ tüfachi epew. Kiñe rupa piam, füdü mülerkey wechu koyam ñi iwenkatun. Fey nga akuy kiñe ngürü. Mari mari nay, füdü, pi ngürü. Fente küme iwenkatuymi. ¿Chumngechi müna küme iwenkaymi? pingerki ti füdü. Ñüdüfün ñi wün akucha mu, feypi piam füdü. Ñüdüfülen ñi wün kay, füdü, pi ngürü, pingerki füdü. Femkafeyu may, ngürü, pirkey füdü. Puwi ñi küdawal füdü, ti ngürü pepiluwi. Ti füdü püney ñi yewün, ñüdüfelafilu wün ti ngürü. Fey, ¡ay! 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 pirkey ti ngürü. Ella kutrantulan, pi piam ti ngürü. ¡Ay! ¡Ñochi femaen, füdü! Fey rupan ñüdüfülngelu, rume mañumün nay, füdü, pirkey ti ngürü, ayüwkülen amutuy. Fey kisu iwenkatuy, rume küme iwenkaturkey. Doy ayüanew ti pu fütake püra, pi piam. Fey amuletulu, püra puytuy kiñe mawida mew. Pikünutuy kiñe pichi füdü. Fey ngürü iwenkatuy, welu fey ¡wak! pikünutuy am fütra wirari, tripatuy ñüdüf. Fey müna ayentunew tüfachi füdü, piam pichi ngürü. Chew rume pekayafiñ, pi piam, fey mu kimay ñi ayentungeken che. Feley, allkütupeymün. ¿Chem ngülam tripay epew mew? ¿Kümekünuy ngürü ama? ¿Mañumuwi ngürü? Feley, pewmangen ayüfimün tüfachi epew.